Waama diggoona beetote haxxeenaanosh jit Kaf Televiziinii dabbechinoot, Kaf Televiziinoche gooroosh qannet haaneena'on yecha giddet haaneena'on yaabe Mihret Maammiye googa giddem haane ciirooch beddaana gallame gooro. Hanin waano beshemmona Tophiye bunona shaye gidechona guudoch danebet ibaresh kuxina'on tokki ibariyona Bongi katamoch bune yeye pirona sertifikeshine daggiyon diirite. Diire shafiroch worafe hille inde qeejjechino Dokter Injiner Negash Wagesh, federale buno shayona macafite inde daayirektereno Dokter Addunya Debel indakka federale worafe yaabechino dane qoodetete. Belacho Belay qannayit haanon Taamrat Hayile. Tophiye bunona shaye gidechona guudoch danem ibariyech kuxina'ona tokki ibariyona Bongi katamoch bune yeye pirona sertifikeshine deeni daggiyon diirite. Diiriye shafiroch worafe hille inde qeejjechino Dokter Injiner Negash Wagesh, federale buno shayona macafite inde daayirektereno Doono Addunya Debel indakka federalona worafe yaabechina'ona dane qoodetete. Ebi shafiron diirona shawe geenena'o kottitina'o tunemmona xooboch danit worafe hille qeejjechino Dokter Injiner Negash Wagesh bo geddit yibbaatona daaggi aado Bonga qechiyemmoch degona dabbonon geddit kuxina'och galletiya beddiyete itone. Buno shawechi ikkonoomin tookki beemona politike yeshon kuphimmo tunon biriyona no worafoch xure bunon daggi gabiyoch giddiyoch gamin shuuno shuunebete itone. Ebommono worafoch icheti koonjona gamini ogishech toone bunon daggi gabiyoch giddiyoch shuuneto tunemmona ebiyo kuphita dabbiyemmone itone. Aado qechiyemmoch echo giddeta qabini goore daggoch wocho imoch giiti shuuraro emirikkimmona galletiimmonane itone. Aade inde gabo bune guudiye daggoch beeti shaddon gamichoch heenecho tunono biritone. Inde qeejjechino wodde bune yeeyon dano hakketanna xurittine moosho wotta ando ooge shuunon qaawummo tunono gettitone. Bunona shaye gidech inde daayirektereno Doono Addunya Debel bo qoodona gidecho biich ichet wullittinona maccoch gattona gaacon immi beto tunon biriyona iche beti gaacon qemi qemona boshona shaddoch shuune beti kocoone itone. Shawe daqqona gamini shuunon shuune beti koco tunon biriti Dokter Addunyi, shawech bi geddi beti gamiyo ebommono oogeto tunono biritone. 300,000 toone bunon maachi gabiyoch daachiyo hakkete iti inde daayirektereno sheeralli giixon echiyoch gamini shuuno shuune beto tunono gettitone. Daggi aado qechiyo kitaamitoon uumiyoch heenecho tunoon biriti Dokter Addunyi daakkona daggi aadon ubbiyona shiimo qaawihe itone. Xurittinono ciinnimmona koonjo geda shuuneyo qaawihe itone Dokter Addunyi. Federale bune shaaye gidech kema keme gatte hille daayirektereno Shaafi Umer bo geddit yibbaatona buno xurittinon quyet hiinnona shuune beto tunemmona ebino waabet shaddo gaminnemmone itone. Baraqacha gattoch bekkebet irito amoone immi shalligoon barita shuuneti shuunena'ona andich danebet gamiyo oogeto tunono biritone. Shaahiyoch beshet natoch 1.3 biliyoone doolaro daneto tunemmona 2016 maare natoch 10 agene daggoch 1 biliyoone doolaro dano hakketo tunono biritone. Ebiye aaf daggiyo Addis Ababina Dirraawi katamoch tunemmona beshet natoch Jimmina Hawaasina daakketo tunemmona hagoor wotta Boongina Matte kitaamitoch daakketo tunoon biritone. Kitaamitoch gaawe buno beeto tunoon malletet Doono Shaafu xurittine irito bekkebet qoodoch bichitoommoch koonjo geddi shuuno qaawihe itone. Hin aadooch shuunooch moojjeteti shuunechina'ona qoppechina'ona tatoona maccoch gaacoon boono immemmoch ceego beshitone. Diiriye shafirooch dane waama diggona waatote iti Kaf guude hillee inde qeejjechinona gamiye koore kech wulleno Doono Demmellaash Nigus boo qoodona guudo bunee xaa'o bi tunooche tiitona gattooch ichebet koonjo gamino tunoon biritone. Macce echo tunebe yagiti ebi bunee deenona sertifikeshine aado Boonga bi tuno kitaamitoch beeti bunee yeeyoon xurittinoon quyeti hiinno kichooch heenecho tunono biritone. Dabbimmocho gofoch tunemmi xaa'on qannaayito tunoon biritone. Ciiroocha aado neexemmoch boono qoode heenoon kechiti kuxina'och galletona miixe worqato ichete. Shaahi anona Tophiye bunona shaayi inde gidecho Bon katamoch degaali ikke indech bi gofit kexon imaadiyo geddite. Eb kexo 2.1 miliyoone biroye gofeto tunon Tophiye bunona shaayi gidech inde daayirektereno Dokter Addunya Debel gettitone. Imaade shafiroch federale bunona shaayi gidech inde daayirektereno Dokter Addunya Debel indakka barbare taate shuune yaabechino danetete. Belacho Belay qannayit haanon dabbi mommo giddemmone. Ebi imaade shafiroch danet federale bunona shaayi gidech inde daayirektereno Dokter Addunya Debel bo beshit wochona taato iriteet showaashena'och barit koonjo gedona shuunetommoch danehe itone. Ebina gidecho yoochi gallame dagge shuunoch bi gawaatit shuunoche ikko degaalena'och kexon gofiyoch icheti wullittinon Bon katamocha ikke indeenoch kexon haggi imaade shafiron gedditeetone. Kechi shuunoch 2.1 miliyoone biroye dambe woxxon kichona gawaatito tunon Dokter Addunyi biritone. Woraafi buno shaayona macaafite inde daayirektereno Doono Asiraat Maakir bo qoodona Bilxiginne Paarti ashon koonjit shuunon gawaati beete iichi ebino diireet kechi daqqo bekkiyoone itone. Xaa'osh danet Kafi guude hille qeejjechino Doono Demmellaash Nigus bo qoodona gidecho kechi shuunoch bi geddit shuuraaroch galleto gidditone. Dabbim goorocho guudoch ebommi shuuraaro geemmone itone. Gidecho ciirocha gennech 15,000 biron degon geddito tunemmona kexoch beet doyichino boono doon kuxaachemmocho agan aganona 2,000 biroye degon geddemmone itone. Daadde beche uumiyona koce shuune bet kolleje qaxene hulle keeji xugge beechino daachiche tunebe boono womo gettete. Andi bekke bet beemi axxon kettiyoch gennena'o barbare gattona koce shuuno qaamo tuno birete. Nasir Tamam qannayit haanon Taamrat Hayile. Diiddaarona kocee shuunona daachecho tunebe boono womon gettiti diiddaare kicechino Genne Kefaynesh Gabiri shuunoon boono kottiti goorona boono uumi bet daadde bechena'on ishichi gettitone. Koceeto 10 genno noone koceeto. 10 gennoche ikke qititen, ikke kecheten, qititich kero bibshe beetan. Yiixiyo noone andin maaberoch beeto. No gocha beeto, no xaqqamiya beeto, hizbocho no xaqqama beeto, no mangistocho no xaqqama beeto. Daadde bechonane no giito. Daadde bechona gi ana qoosxo, salaaxo, qey siro, xiqil goommeno, ebiiche qimeme ayneto, xoosinyo, amo baro, amo bullin becha amuloona hizbocho xaqqama noocho xaqqamiya no beetena, andi gaawe mooyo gaawe huneetoch no beetena gisheche gibaate irito baache. Yeshiyono ebi diddaare beche uumiyoche boono danet gaacena'ono sheqqetone. No danet gaaco yeerimba no mangistoch, no mangistone noon ebiicho darajja ibata giijiina, no danet gaaco no bushone bi hiniche damma'a tamaarikiyon, nooch no kexoch damma maahon. No zembilo shaaggi gabiyoch amoyena, hiniche damma'a no kexoch no qetto qera, no busho qetto qera'a qeyehon, ebi ooge gaaco daneton, ebiyena no waane besha'a no giyoch, no gabiyon, no akkababo beetoch kemma'a noche boonoshicho xaqqamiyon, noocho xaqqamehon. Men gijjon damma'a qoxxaba'a, no kemkemmet gijjono qoxxaba'a kotiyehon, ebina no xaqqameton, woddo no mangisto nooch xaqqamite. Ebi diddaare naayino tunet genne Saallish Geetaach bo qoodona, diddaare daachitinoch naayina'ochi qoodono biriitone. No giyaabetomma qemu qemu nane, tartarona qemu qemu nane, shakko quyohon, men taro ta taro ba shakko quyabena, shoco shocco, shookkiyano beegaata shookko, aaco uchemmo beegaata uchiyo, eecha aanoche tartarona, giya aanocha keeji keeja aanoche tartarona, giya aanoche shuunohon. Ciirocha diddaare kicechino tunet genne Kefaynesh Gabir bo beshit wochona, cikki kote ashikishoon ciinoche keyona koce ishuuno qaawimmo tunon biriichi, bare gennena'ocho dabbin bo wochon beshitone. Gennoch boyemmo ana, amoye besh daadde goyommo yo allone. Kenoch kiison ciinoye, kenon imbe kiiho keme bona getoye, kenon ne imena daamire shaano de bona getoyena, gocha a qaariyen bi daaddeche, andi hin gabin booto toonone. Daaddo becho akkehe. Gisheche boote toommi qaariye becho akkehe. Shaano becho akkehe. Wodde moo becho akkehe. Bi daaddo shumoo geddaabet beeten. Aroon gocha aanoche. Areeche gisheche dana bi geti gaata. Wodde mooyone. Amoomo qayena. Kexoocha kaaro beete. Giyoona kaaro beete. Aroon qajjichi me shuune booto iwaa gaata, imiro beete. Shuune bootoochen qello imiriye. Keya imiro beete. Giya imiro beete. Amoomo mooyon duppachana. Ebi ta waa gaata taach imiro dasto beete. Ebi ta dassate momon. Anda moochiye. Wonne wonne tamaare 12nne taane. Aroon qajja'a. Maandese tunoon qajja'a. Gutte level 2 hin tamaari taane. Aroon qajja'a. Hinin ammana ta geeto. Ame gizochon ta geddiye. Ame gizochon shuuna ma'ana. Ta yooto qeejjiyoye. Taano mi maache kecha'a ta shaaha ana. Tamaara ciichi ture ebin shuuna beton ta shuune mamona getoch kechem ne geton. Ginizzabo damma'ane. Bi ta geeto. Ando bet kexooch bet. No maache urena'o. Bulla keyire goyoona. Amonon ammanaye ta. Goyoona ammani beta. Shiishoonde Dubbiyoch ashire qemmina'och yage maace hippireena'on wushiye harcho iche beeto tunon Shiishoonde Dubbiye iwe kore kexo ariichitem. Ebi kitaamete xallitine eriteeno waabeti biyeno wushiyoch gogona shuuno qaayimmo tuno gettete dubbiye taate dane moshe kore kexoche danet hanon Tammene Beyyen giddeemone. Xooboch dane yibbaaton geddeti Shiishoonde Dubbiye hille qeejjechinona faynansona ikkonomi umiye kore kechi wulleno doono Demmeqe Habti, taato maccochi iwittine quye toommoch konjo geddi ishune beete itone. Dubbiyoch barbare nabeena'ona bekke beeti biyena'o beemon malletati hille qeejjechino, ebicheno ikko miixi beeti maaci hippireena'ona waa beeti biyena'o tunono biriitone. Ebicho wushe toommoch gogona shuuno ubbuwane quyeemmo tunono shalligichitone. Dubbiye iwe kore kechi wulleno doono Taariku Angi, ebi biyena'o time nabeena'o meqqeqqiyanon maamona uyona yeshetone itone. Eboshicheno maaci pireeno daneheete iti kore kechi wulleno, wushe shuuno shuuno qaayimmo tunono tiijjitone. Dubbiyoch maace hippireena'ona waabeeti biyenon wushe atto ikkocha kexoche kexoch ebiyeno doye kexina'ona mooderona qooriyemmone itone. Ebi atton daammemmina'ochi eeno bareeto tunono wulleno daakkona. Kafi guude iwe yaabochi dege qoppechi doono Abraham Hayili bo qoodona, maace hippireena'ona waabeeti biyena'o timo tuni beeto duubet uyona maayo besheta shoqqe baatona hammonane itone. Ebi biyena'on wushe gommina'o qellichona kitaamete xallitinon quyo tunon biriitino wotta. Dubbiye iwe quye kore kexoch biyon wushe shuune yungire ibaarech doono Addisu Addemine, ebin boyito ihaate sanadon bo gidditi goorochiye, harchon daammite na'oche kikkena'o boono immiti qoyitona gaawe digenon ebxo boche boono danon gettiteete. Maachi hanoch no beshemmonam. Chayne 12 Ameerike kubbaanina'o toommoch callon duppetan. Chayne shawee Ameerike toommoch callon bi duppeto Taayiwaan ginoch ette eddena'on gidditana immonane gettete Alayniche danet hanon marshiseefi. Chayne 12 Ameerike kubbaanina'o toommoch callo bi dufone getteto. Ebiyo tuneto Ameerike beshet qemmina'o daggoch Chayne Ruusiyech dego immetane getona bi kubbaanina'o toommoch callo dufon nabo tuniyonane. Agete ooge ekonomi daqqon ikkinona guttenno tunona yaabibet ebi gutte showena'o calle dufe toommoch danehetem. Ameerike Chaynen Ruusiyech dego immetane getona bi duppet callon timo tunita kotte xeb shuuraro gaminni be dabbitem. Chayneyo bi qoodona Ameerikechi 12 gine edde fabrike kubbaanina'o toommoch callo dufona Washington kishon qoccetane gettebetem. Reuters hane xuubo kichit qihona Chayne 12 Ameerike gine fabrikena'o toommoch duppet callo Taiwanen gine eddona deggabetane getonane. Kubbaanina'o toommoch duppet callon timo tuniyona Chayne daggoch beet yaapon shuurikko hakkachemoch ebommono kubbaaniya yaabechina'o Chaynen qayyachemoch daakkona giixe gabatena'o neexemoch tuni betone gettetem. Axxeno na shuchet Kafi Televizhine dabbechinot gooroshi no qannay taane no bo shin shaahete hane no yaababe Mihret Maam yago geddet bare no qannaynon tokki kallame gooro.